जी नमस्कार। मेरी डोगरी कविता दा सरलेख ऐ अनमुल्ला। मेद ऐ जे तुसेंगी जरूर पसंद औग। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे रमजें दी सड़दी धुप्प च मिगी मिट्ठे बोलें दी ठंडी छां दिंदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे रमजें दी सड़दी धुप्प च मिगी मिट्ठे बोलें दी ठंडी छां दिंदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे मेरे बचपने गी हास्से दा हैल, हिरखै दी गोडी कन्नै मेरे मन बूह्टे गी मजबूत करदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे मेरे बचपने गी देइयै हास्से दा हैल, हिरखै दी गोडी कन्नै मेरे मन बूह्टे गी मजबूत करदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे दस्से बगैर गै मेरे मन दे भाव मनकें गी अपनी हिरख डोरी च परोई लैंदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे मेरे दस्से बगैर गै मेरे मन दे भाव मनकें गी अपनी हिरख डोरी च परोई लैंदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा तां गै उन्न अपने मनै गी, ओह् इन्ना अनमुल्ला हा तां गै उन्न अपने मनै गी समुंदर बनाई लेआ। तां गै उन्न अपने मनै गी समुंदर बनाई लेआ, की जे मन समुंदर ते फ्ही अपने थाह्र आई जंदा ऐ। की जे मन समुंदर ते फ्ही अपने थाह्र आई जंदा ऐ। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा, खबरै तां गै में रंगोई गेई उस अनमुल्ले दे रंग च। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा, खबरै तां गै में रंगोई गेई उस अनमुल्ले दे रंग च। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे मेरे रस्ते दे कंडे चुनियै सुखने दे फुल्ल बछांदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे मेरे रस्ते दे कंडे चुनियै सुखने दे फुल्ल बछांदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे रमजें दी सड़दी धुप्प च मिगी मिट्ठे बोलें दी छां दिंदा हा। ओह् इन्ना अनमुल्ला हा जे रमजें दी सड़दी धुप्प च मिगी मिट्ठे बोलें दी छां दिंदा हा। धन्यवाद।